Tunia amminawang ri Tuanta Salamaka, nampami lompomo ri pa'mai'na Karaenga angkana tu mara'-maraeng anne suro. Angkana tau mara'-maraeng anne suro assambayangi, ansambeangi kalenna, apaji nakanamo Karaenga, ikau mintu pale nakullei Tuanta angngajariki, nakanamo Tuan Rappang. Kammaminjo kananna Tuanta ri nakke, le'baki ammono'mi Karaenga nai' ri balla' lompoa siagang Tuan Rappang, apaji naseheta Abdul Basiro uru ansungkei tareka'na Tuanta Salamaka. Narapiki bulang pa'manakkanna bainenna Tuanta, na mana'mi bai bura'ne, iami niareng Syekh Muhammad, gallaranna nikana Abdul Qadir Ibnu Yusuf. Naribokoanganna manaki pole baine, iami nikana I Sitti Hapipa, natabamo bala buttaya ri Banteng sanggenna anu nikanrea. Ammengo ngasengi lasaka, durianga, manggisika, maraenganga pole kammai racung pammengona. Nasusamo tumalompoa ri Banteng siagang solotanga, namangemo tumalompoa ri Banteng ri balla'na Tuanta, battui mange ri balla'na Tuanta, nakanamo ri Tuanta, "O Tuang, anne kunjung kubattui mange ri mae ri katte, taena Karaeng kurannuang maka ampakabajiki buttaya ri Banteng punna tai kattea. Jai dudumi tau mate nabengo rappo-rappo kayu, kamanna je'neka pai' ngaseng." Nakanamo Tuanta, "O tumalompo, tappakko ri Allah Ta'ala siagang ri Na'bia nunrannuang ri nakke. Ammuko pasallang punna ammonoka a'juma', kunai' ri ulunna binangaya siagang." Le'baki appala' kanami tumalompoa ri Tuanta ammaliang mange ri balla'na, narapiki ammuko mangemi tumalompoa ri Tuanta, nia' tommi Tuanta battu a'juma' siagang solotanga. Nama'jappamo ia tallu nai' ri ulunna binangaya, battui nai' ri ulunna binangaya, napanaummi bila-bilana Tuanta, nanapanginru' ri je'neka passa'lina. Na nakana barakka'na solotanga siagang tumalompoa ampalili balaya, nama'dalle' mangemo ri tumalompoa Tuanta, na nakana, "Manna racung punna nibajiki, baji'ji Allah Ta'ala." Nasikamma rappo-rappo kayua baji' ngasemmi lanri barakka'na Tuanta, lanri kakoasanna Allah Ta'ala. Ia tommi anjo alloa nanipagiling atinna tumalompoa sarro dudu tappa'na ero' antama' Islam, nanipatoba'mo ri Tuanta, nanipasambayang, nanisaremo songko' Madina ri Tuanta. Nanipasang angkana punna nia' battu jenderalaka apparessa ri pa'rasanganga, teako takkaluppai, pailalangi songko'nu, paipantarangi cipo'na kodika, naassengko angkana antamakko Islam. Inakke antu nuturungang todong panra', siapa arei sallona nania'mo battu jenderalaka apparessa pa'rasangang, nammentemmo tumalompoa ri Banteng antabeai jenderala. Nanicini'mo ri jenderalaka songko'na Tuanta Salamaka napake tumalompoa, nakanamo jenderalaka, "Antama' mako paleng Isilang ri Yusupu?" Nakanamo, "Iyo." "Apa ero'nu ri nakke, takkulleama' sisa'la anrong gurungku?" Nakanamo jenderalaka, "Eroka ampelakko anrai ri buttai rayaya." Nanipela'mo tumalompoa se're baju se're saluara', nanisuro kio' tommo tuanta salamaka ri jenderalaka, nanikuta'nang angkana, "Ikau paleng ampantamai Isilang tumalompoa?" Nakanamo tuanta, "Ero'Na Allata'ala siagang surona nainakke napassabakki, inakkemi ampantamai Isilang." "Apa ero'nu kipinawangi seng?" Nakanamo jenderalaka, "Eroka ampelakko mange ri Jakarta." Nakanamo tuanta, "Alhamdulillah." Nassuromo Pangeranga ri Banteng anrai ri Karaenga ri Gowa ampaui lanri ero'na nipitabai parenta tuanta. Apaji nakalau'mo tu Gowaya siagang tumilalanga siagang kara'-karaenga ngaseng angngerangi sanjata pa'bundukang ra'ga sibilangngang batunna biseang. Battui kalau' nai'mi tumilalanga ri Karaenga ri Banteng siagang ri tuanta ampalaki eroki a'bundu'. Nakanamo tuanta salamaka, "Ia kukana baji' tea' mako angngapai pa'mai'nu, taena anne nakupang- nataua ri nakke, ka ia tosseng ero'na panggaukanga ri nakke. Naanromi kamma kuturuki, ammaliang mako anrai, nanupabattuang ngaseng sallang pappakalompoku ri bangkenna Karaenga, nanukana anjo tuanta tana pangngapangi gau' kammaya. Kammayatompa pole le'ba' niaki ri pa'maikku angngonjoki butta Jakarta siagang butta Selong." Nammaliammo tu Gowaya anrai, naribokoanganna kalau'mi jenderalaka ri Jakarta angngerangi tuanta. Na anjo tuanta tena antassalayai ri Banteng a'juma'. Siapa arei allona nia'mi tuanta ri Jakarta, nanatabamo ronrong Jakarta tallu allo tallu bangngi, najaimo tau mate. Nakanamo jenderalaka, "Barang iaminne nia'na I Yusupu anrinni nania' kammaya. Bajiki nipela' kalau' ri Selong." Nakanamo tuanta, "Apa-apa ero'nu kuturuki, takkulleai kupolongang ero'nu." Nierammi naung ri kappalaka tuanta, nanierang mange ri Selong. Na anjo Selong na Jakarta sombalang limangallo limambangngi, nania'mo tallumbulang simombala' natabattua mange ri Selong. Nakala'busammo ri je'ne', nasusa ngasemmo taua ri kappalaka, namangemo kapitenga appala' popporo' ri tuanta, nakanamo, "O tuang, pappala' doangang laloa', barang nia'ja bosi." Nammacamo doangang tuanta kira-kira sitangnga jang sallona, nabattumo bosia kamma bagorre' lompona tassili sere'na, napatara ngasemmo pammoneang je'ne'na. Rassi ngasemmi pammoneanna, nakanamo kapitenga, "Kipangnganroang laloa' pole, nia'ja anging baji' nakilinta' battu mange ri Selong." Nassambayammo tuanta ruanrakang, le'baki battumi anginga. Apaji nasialloja sipattanna battumo mange ri Selong, nanai'mo kapitenga siagang tuanta. Battui nai', nakanamo tumalompoa ri Selong, "Tallumbulang mintu nia'na anrinni ri Selong, kuagang nai' naung ri kantoroka, angngapai nania' nasuro erang kalibanganga antu." Na ia naassennamo Karaenga ri Selong angkana niaki tuanta salamaka, namangemo nabuntuli, nanapappala', namana napala' ri tumalompoa, nanisareammo pappala'na. Apaji naniallemo ri Karaenga ri Selong. Apaji nammantammo tuanta ri Karaenga ri Selong. Siapa arei sallona nabaineammi ana'na Karaenga ri Selong. Nammantammo tuanta, siapa arei sallona nammaliammo pole tuanta mange ri Banteng. Na anjo tuanta appaki pa'rasangang massing naempoi satunggu-tungguna napa'jumakki, uru-uruna Makka, makaruana Selong, makatalluna Kupang, makaappa'na Banteng. Na anjo jannannamo ri Banteng, siapa arei sallona, ilammi bainenna tuanta, naniparurumo nipapparekang bulekang nambanimo. Nambanimo sa'ra' alloa, natale'baka pabulekanna, namakkelommo tuanta nakana kelonna. Iaminne tu linoa mapanra' tallang dudumi, anjamambani, linoji pila' mabella, ammotere'mi alloa allo pa'lappassang. Naniparurumo nije'ne', nampa nisambayangi, le'baki nisambayangi, nanampa nierang mange nitarawang, tuanta ambacangi talakkinna. Le'baki ammaliammi tau tarawanga, na anjo tuanta, na tumateammi bainenna, alleang le'ba' nialle sibilanganna. Siapa arei sallona nania' se're allo nipikkiri', nanapikkiri'mo tuanta angkana, "Bajikangangi anne punna kupassuroi iparakku." Nania' angkatutui anakku, le'baki napassuroimi, nanita'gala'mo, nanitangga'mo ri Karaenga, apaji nanabaineang pole andi'naya. Siapa arei sallona nammana'mi, iami niareng Sitti Hajarana, ri bokoanganna mana'ki pole bura'ne niaremmi Muhammad Abdul Manang, gallaranna nikana Ituang Ance' Daeng. Na anjo ana'na rioloa niarenga Abdul Kabir, iamintu anrai' mae ri Mangkasara' antama ri Takalara', iamintu nikana Ituang ri Takalara'. Na ia Ituang Ance' Daeng iami anrai' mae ri Mangkasara' antama ri Beba, nikana Ituang ri Beba. Apaji narua ana'na tuanta anrai' mae namassing napierangi pangngassenganna, ia Muhammad Abdul Kabir angngerangi pangngassengang nikanaya tamparang taenaya sandakanna. Battuanna taena sallatanna pangngassenganna, na ia Muhammad Abdul Manang Ituang Ance' Daeng angngerangi pangngassenganga nikanaya langi' tenaya birinna. Battuanna taena birinna lompona luara'na pangngassenganna, na anjo ana' gurunna tuanta anraika mae ri Dima niarenga Tuan Syekh Muhiddina angngerangi pangngassenganga nikanaya kappala' tenaya gulinna. Battuanna taenamo masala nata'rumpakki pangngassenganna lanri kapanritanna, iami niareng Ituang ri Dima. Na ia ana'na tuanta ruai baine, iaminjo a'bura'ne Sayye' cucunna Rasulullah, apaji na anjo jari-jarina tuanta tena tu'guru' Sayye'ji na Karaeng. Kammaminjo siapa arei sallona ta'rapi'mi ero' takkasimbanganna Allata'ala, nakana Na'bita ilalang ri Kuranga, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," battuanna ri te'nea ammaliang pole ri te'nea pangngapettainna Allata'ala, nanatabamo tuanta garring pa'risi' ulunna pa'risi' battanna. Gannaki tuju allo ilammi tuanta ri allonna Jumaka. Le'baki niunjuru'mi ia, ka appasang memangi tuanta angkana ri Pangeranga, "Iapa nanutarawanga' nia'pi tu Goaya." Sollanna nania' narapikang mayakku napare' kana ri jari-jariku. Iami nassuromo Pangeranga anrai' ri Karaenga ri Goa angkana-kanai kamateanna tuanta. Battui anrai' suroa ampaui kamateanna tuanta, apparurumi tu Goaya, siapa arei jaina biseang. Saniasa ngasemmi biseanga, nakanamo Karaenga siagang tu ma'bicaraya, "Kukellaiko massing apparuru nu'lampa kalau' ri Banteng nanualle maya'na tuanta erang anrai' mae, na ia punna tanapassareanga Karaenga ri Banteng maya'na tuanta siba'jiko ia." Le'baki parurunna kara-karaenga ngaseng kammaya anrong taua, apparuru bundu' ngasengi nasimombala'mo kalau' 20 allo, nampa battu kalau' a'la'bu ri turunganga ri Banteng. Nata'langngerammi Karaenga ri Banteng angkana nia'mi tu Goaya ri pa'rasanganga ri Banteng. Battui nai' ri balla'na tuanta, narapikammi Pangeranga ri Banteng. Tu Goaya nia' ngaseng kara-karaenga siagang gallarranga siagang anrong taua ri Banteng, nakanamo Gallarrang Tombolo', "O Pangerang, sallang kala'biranna Karaenga ri Goa ri Pangeranga ri Banteng. Anne ikambe atannaya Karaenga ri Goa kunia' battu kalau' mae nakellai kupala' pa'mai' baji'na Pangeranga ri Banteng siagang tau ca'dia nakipalaloanga angngerangi maya'na anrong gurunta na irayapa kitarawang." Nalangngereki Pangeranga kananna Gallarrang Tombolo', nakanamo Pangeranga, "Iya kukana baji'." Siagang ikatte ngaseng taua ri Banteng anjo anringngina anrong gurunta narapi' kale'bakanna anrini tommi nakellai Allah Ta'ala siagang Na'bia nitarawang. Kamma todong pole apa maraenna ri buttaya ri Goa siagang buttaya ri Banteng. Nakanamo tu Goaya, "Punna tanapassareanga Karaenga ri Banteng maya'na tuanta, iaminne kipassamaturuki tu Goaya barang bajikangang maki' nibuno ngaseng anrinni ri buttaya ri Banteng." Kamanna ammoterekki anrai' nabuno jaki' Karaenga ri Goa punna tanieranga maya'na tuanta. Nampa saniasamo tu Goaya ewangang pa'bundukanna. Iaminjo nambangummo nai' tuanta ampakacinikangi kaawallianna angkana, "O Pangerang, nanromi kamma naeranga tu Goaya lanri nakapanrakangi ia punna tanaeranga, lanri nakapanrakangi punna tanaeranga, siagang pole le'ba' kukana iapa nakuonjo' buttaya ri Goa punna sopia." Na anne kamma nakullaima' Allah Ta'ala ammaliang ri buttaya ri Goa. Nalangngereki Pangeranga kananna tuanta, nakanamo Pangeranga ri Banteng, "Apamo paleng nipare' pammuno pa'risi' punna taena kuburu'na anrini tuanta, nasaba' ia tossenni karaengang ri lino ri ahera'." Nakanamo tuanta, "Punna lanri kammanna jantu alle minne baju lalangku nanupantama' ri allung, na punna ganna'mo tallu allo tallu bangngi lampaku, allemi sungke ulung allungku." Allemi sungke allungku nia'ma' antu ilalang, iami parenta nuje'ne' nusambayangi. Le'ba' appau tuanta ilammi pole. Le'baki nipanaummi allunna tuanta ri biseanna tu Goaya. Nappalakkanamo tu Goaya naung ri biseanna nasimombala'mo anrai' mae. Gannaki tallung allo, nakanamo Karaenga, "Sungkemi allunna tuanta." Mangemi nisungke, na kalompoanna Allah Ta'ala siagang barakka'na Na'bia nia'mi tuanta ilalang ri allunga, nanipasulu'mo naniparurumo nije'ne'. Nanipapparekang bulekanna alleang narapi' asara'na ta'lena tale'baka bulekanna nambangummo nai' tuanta ammempo akkelong angkana, lino pila' mabella, suruga pila' mambani, nakuntuija mapparantala'na tu linoa. Iaminjo nammotere'mo alloa allo pa'lappassang, narapiki wattu lohoro' nibule'mi mange ri pakkuburanga nitarawang, nibacami talakkinna le'baki nipau. Le'baki nipau tongi sentu Goaya simombala'na ri Banteng gannaki limambangnginna narapiki bari'basa' sikali-kalinna nadallekang mami buttaya ri Selong. Nakanamo taua, "Pa'rasangang apaka anne nai'?" Nakanamo hulubalanga, "Iaminne butta Selong." Nakanamo Gallarrang Mangngasa siagang kara-karaenga, "Kabarakkakanna tuanta napappicinikang kabutta Mangkasarakki sombali." Nakilau' mae ta'rumpa' ri Selong apaji, nanapassamaturukimo angkana bajikko sengka anrinni apa are ero'na Allata'ala siagang barakka'na Na'bia ri tuanta. Ero' ia napappicinikang iamo nasengkamo ambuangi balangona naassengi karaenga ri Selong angkana niaki tu Goaya angngerangi maya'na tuanta. Nanaummo karaenga siagang ana' gurunna ngaseng tuanta naung ri biseanna tu Goaya. Battui naung nakanamo karaenga, "Sungkei allungana kucini' sai pa'rupana kaawallianna siagang kasopianna nia' antu ero' napappicinikang. Nakkulle rampe mae anrinni ri Selong." Nanisungkemo nakakoasanna Allata'ala siagang barakka'na Na'bia battu mami sangnging olo' ilalang kamma panjo'jo' tassikayu lompona. Nakana ngasemmo ana' gurunna ri Selong, "Angngapa arei anne nakamma pa'rupana?" Nanatongko'mo allungana ammotere'mo nai' tu Selonga siagang karaenga. Apa are nakana pa'mai'na. Sallo-salloi lampana nai' tu Selonga ambangummi nai' tuanta angkana, "Apaji nakana tu Selonga?" Nakanamo tu Goaya, "Taena todong kananna karaeng. Le'ba' nasungke allunta nammaliang ngasemmo apa are nakana pa'mai'na." Nakanamo tuanta, "Naikko buntuli karaenga ri Selong." Nanai'mo suroa battui nai', nakanamo ambangungi tuanta, nanakana apa nakana karaenga ri Selong, nikanamo taena todong kana manna karaenga iami nanakana inakke nai' ambuntuli. Nanakana, "Naikko buntuli karaenga ri Selong." Nanaummo pole karaenga ri Selong siagang ngaseng tu Selonga battui naung nia'mi nacini' tuanta ilalang ri allunga angngunjuruki kalenna. Te'ne ngasemmi pa'mai'na tu Selonga, nakanamo karaenga ri Selong siagang ia ngaseng ana' gurunna, "Anne ninanrona ri Allata'ala siagang Na'bia battu mae maya'na tuanta. Takulappassangami naerang anrai' ri Goa." Nakanamo tu Goaya, "Gau' masukkara' antu punna kamma anne ikatte tu Goaya punna takieranga anrai' maya'na tuanta." Nakakisarrangi butta nakanjangi kallong. Bajikangangi punna nubuno ngasengki anrinni kamanna battuki anrai' ri Goa nabuno jaki karaenga ri Goa. Punna takueranga maya'na tuanta. Naero'mo siba'ji tu Goaya siagang antu Selonga nambangummo tuanta ansuleng kana nakana, "Angngapai